Oda libuha, peranga balu ala deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Dapa bata rangi ana pulu ni Mauri, mala deka ta abaya. O Mauri, malangu wi ma ka nyia ma tarahna ya. Ba muduku daki ma tamuruku ma wayu ngahu. Ya yala gama ba mabuhangu parangu ya na pulungu mu. Na mapanamu gama nyia ma ba eiku takaraha ma. Damu yama ma gama ba mapahalaku ya na muruku ma. Tulu gama ka mapawapa na tapangadang ma na pulungu mu. Amin. Ola libuha, na pulung na parang da tarahna ya, dege wang ta renunga wasia, na judulna Ngahu ni Mauri na ma pahodaru ati. Na paita da tahuratu Yohanes 16 bajar 17, na mawina na linguna. Gane na pawuku na bawina, na patalanga na da mi ita mawa. Taka talanga yala na mi ita wa. Ya ka bawina, nyua halaku gi lei ama. Ola dibuha, na perna bamraha ya na mila na na atim. Bamraha ya na haduka. Bamraha ya na mera na na ati. Bamraha ya ba ye meha wa. Mera taung da imang ma ihili. Na raha mera hu ati taung ye meha da, bahaga na haduka baku. Biha bataka ta hadira ati. Ye yala ka di ka napa, haga da, na paraha da, da ana pahakolan Mauri. Bana taka ka na rahina, bana halaku Mauri, bana deta ta awang. Mauri Yehu dan taj tela mada. Dan taj yama meha mada ana pahakolan. Taka na woja ngahu na bana hoda uha da ati da. Talanga bulang na, bana halaku Mauri, tahada ita da. Na ngahu ni Mauri yayaka na mamarai da, na madengangu takaraha da duda. Na ngahu ni Mauri na madutu ha, na mamarai ja da ana pahakola ni Mauri. Ya yala ka di ka na madutu da, na matulu da duta tarahna ya. Mauri da na yama mada, bahaga mehanya na mabuatu. Talanga haduka da, talanga mera huna na ati da. Lumpa ban kanau na ati da, mula na na haduka. Mai de kata parhaye Mauri. Kata parhaye na ngahu ni Mauri na ma ainya ta ati da. Na mahodar de na ati da, na marai pangala da, talara muruku da, gana balia na mada. Ainya na ngera na, na hatau kawe. Talanga lo pangadu mea, de ki bambul dau na na umur na dun. Taki ye meha ki ban dengang ta um. Da oli da marai gama, da katane. Ye meha ku apu e. Gera ki ka olu. Mangka gaham leka mu bam otu. Wide ba la katan. Tagagana, wina na wana hima nam kawena ya. O da ye meha mau. Ainya Mauri Yehu na ma oli ya. Na matulu ya. Oda libuha, gane na pawinang na ap kaweda ya. Tada ne ban parhaye Mauri. Na ma ainya takarahan. Yak tau dina makatanau yala da duta. Ba parhaye na ngahu ni Mauri na ma oli yala da duta. Na mamarai da. Na mawode na kalua na hamanga tu, na pangadang na makalung. Langka tahaganya na mabuatu, da takana ma, takana madung na ati lipawai da tahaga ni Mauri. Amin. Mala de kata abai. O Mauri. Lelangu ya na pahaga ma tamuruku. Talangana mera taung ma ye meha ma, mera daimang ma maboti gama. Mera taung ma halaku meha ma. Mabula gu nyumu Mauri, ba marai pangala gama, gana bali na paraha, gana bali na pahaga, na madadi. Na pulungu mu panambali na gama, kama parhaya o Mauri ma marai gama. Damu yama ma gama, damu pahala meha ma gama, am pahalaku ya na muruku ma. Malangu wimaka o Mauri. Amin. Ola libuha, de nau nak na renungan na parang da tarahna ya, nam ya kata subscribe ya, kata bahi ya, ul angda, ul adi.